Aski arumakipan, yatichiri. Nayan sutijaxa Alejandro Perales Oblitas satawa. Jichhüruxa 2 uruwa jallu qallta phaxsita 2021 marana. En estos momentos le realizaremos una entrevista a una persona aymara para poder conocerla más profundamente. Así que vamos a comenzar. Aski arumakipan, kunasa sutimaxa? Naya sutijaxa, Max Castillo sutijaxa. Kunasa apellidomaxa? Apellidoxa Castillo. Ah, waliki, waliki. Jumaxa qawqha maranïtasa? Waliki. 63 marani. Walikiwa, walikiwa. Jumaxa kawkinkirïtasa? Aka, naya La Paz kankirïta, La Paz kankirïta, ya. Aka obrajeñot. Jumaxa kawkhansa utjta? Obrajena utjasta. Warmijampi, phuchhanakajampi, allchhinakampi utjasnaya. Ah, waliki, waliki. Kunasa phuchhanakamana sutipaxa? Phuchhana, mä phuchhaki utjitu. Mä phuchhaki utjitu, Brenda Patricia Castillo, Castillo. Yuqanakajaxa paninirakiwa. Juan José Castillo, Mauricio Álvaro Castillorakiwa. Jumaxa cantaña munirïtati? Kamisaki jan cantasisnaya, jataris panti panti panqarita, jawas panqarita, kunasa ichuki salay k'ajpichitanka, tumbali, tumbali, ukar awichanakajana yatichawaychituxa. Wow. Jumaxa thuqhuña munirïtati? Claro, morena thuqt'irït nayax, morena thuqt'irïtas, Arte Illimani, Rosas de Viachar thuqt'irït nayaxa. Y jumaxa kunasa manq'aña munirïta? Chayru. Ch'uñitu, chayru, chayru. Isqirakiw. Isqi. Isqi. Jawas phuspu, chayrumpixa, jawas phuspuraki manq't'asiñaxa. Ukat challwa, pejerrey. Nayra utjaraki boguitanaka utjaraki nayra, uka chhaqawayxiwa. Uka wallaqi, wallaqi utjarakiw jichha challwata. Qarachi challwa wallaqi manq't'asiñarakiya. Y kunsa umaña munta? Bueno, mate umañaxa k'usa k'usa, k'usa k'usataxa, taya tunqul luratarakiwa. Tunqul lurataxa, ukata cebada granot, cebada granot. Jamp'itaxa, uka walirakiw, riñonataki, hígadotak walirakiw, uka jamp'itasiñax. Ukat manzanillat umt'asiñarakiw, kuna thayan pasayastan, a ver, ratoxa, uka utjarakiwa, ukat walikiraki, pulmonataki walikiraya. Y jumaxa k'awilla umaña munta? Taqi kuna frutat umt'asiñaxa. Frutata, este, plátanot, maysaya. Ah, wali. Utjarakiwa, papaya utjarakiya. Jichhax época ciruelo mantankiraki ciruelo. Vallenakat ciruelo mantaniraki, uka jugo kust'ataraki jugo. Ukat. Kawkïrisa wali munata saminakamaxa? Ano, ch'uxña utjaraki, ch'uxña, wila, q'illu, larama, larama satax azul, azul uka laramax, janiw uksh mucha yatipkarakitix. Ukat q'illut, plátano q'illitu kust'atarakiya. Ch'uxñat chirimoya, anqatxa ch'uxñaraki, manqhitxa janq'ituraki, chirimoyax pakaya kipkaraki, anqitatxa ch'uxña, manqhitxa janq'u. Uywanakaxa munirïtati? Ah, nayra yuqallirirat, ukata ovejanaka uywasirïta. Ovejanaka, ukata awatirïta naya. Ukata wank'itunaka, wallpanaka, k'awnita layku wallpa kust'ataraki, criollo wallpa. Kawkïrisa juk'ampi uywa munatanakamaxa? Nayar munataxa wank'u. Wank'u kust'ataxa. Wank'u, kusisk'a wank'u, uka limachi wank'u kust'atarakiya. Uka jach'a jinchuninakaxa, ukaxa limachixchi. Castil sataxa, nayjama castil sataxa, uka limachi wank'u, jach'a wank'u, jach'a jinchuni. Wasüruxa kawksa sarta? Ah, wasüru uka cantay utjaraki. Wasüru walüru way viditay, jumaystu sirviñax tukusi, uka wasüru. Wasüru Alto pataru sarta. Apa, umt'asirir sarta. Más cerveza, amigojap umt'asirir sarta. Kunapunirakisï, pirujasti, kusapawaya, jansi cerveza paseñax umt'ata, phathanka phuqata sarañachix, janich. Jichhüruxa kawksa sarta? Trabajiriw sarta. Aka Alto sarta, ukat zona San Pedrorakisat, uka Llojeta, uka markarakisat, ladrillo arañaxan, ukarusa, uka jalluraki igual puritxixa, ukat jani perjudicxituy, jani apthapiña, q'ipxaruñ pueditxitix, ancharaki jallu purixixa, jani utjitixa. Qharuruxa kawksa sarata? Qharuru trabajorakis sara, mä Ovejuyuru sarax, uka mä trabajito utjarakituwa, ukaru sarax, a ver, ojalá jan jallu purispatixa, inti mistuninixa, kustatarakiniya, jall purxixa, jani anqan trabajañjamakitixa. Y qharuruxa Megacenteraru sarata, o janiwa? Janiw, janiw, qullqixay jan utjitixa, kuna qullqimpi saraxa? Y jumaxa televisión uñjatati? Claro, k'ala k'arinak parlapxixa, k'ala televisión k'arinaka, jani gobierno kiti, golpe de estado, golpe, jani bloqueo, asanax jani walikit, asanax jani qullq lunthatituxa, que wali k'ari, k'ari, k'arinakakira quizá, Feliperus jiwayxapxi, jani walikitixa. Y jumaxa radio ist'atati? Radio Nacional de Bolivia. Ukarakiwa Radio Splendid, sataraki La Hora del Vecino, tasiraktu. Ukan jay, kantasi utjitixa, morenada utjitixa, comediana kullawitana, utjasiñachixa. Ukax parlapxaraki, awatiñanakax parlapxaraki, ukax kamsapxis. Ataqpachanis amuyt'asipkarakirakiñaspa ataqpachanisa, kamasischix, janichukamakix. Y jumaxa phayitati? Kamisakhan phayasis nayasti. K'awn phayas, jawasphus luras, chayrum lurasti. Arus k'ax lurt'asiraq, arus k'ax, kat champagne lurt'asiraq, papa qhatin, ch'uqi qhatitapixa, uka lurt'asiraq, jay. Jan uka warmixa jaqunukithispawa. Jan phayitatixa, sarxam sitaspawa. Kunsa jumaxa anatati? Fútbol, fútbol anat'as nayax. Naya yuqallirit, trumpupi anat'asirit, naya yuqallaskirit, ukat trumpupi anat'asirit, voladorampi. Ukat flechap saririt, ukat trumpu, ukat flechap saririt, ukat jamach'inak jiwayirit, amanuthapi saririt, jamach'inak jiwayirit. Pero fútbol anat'askarakta. Ah, walikiwa. Kunsa alaña munta? Suxta cerveza alt'asiris kara, qullqi utjitaspax suxta cerveza alt'asiris. Y jumaxa lïtati? Oh, lït nayax. Qillqirakirak, qillqirakirak. Yatiri, yatirinakata parlita. Uka may p'aqp'akunaka utjarakiya. Jiwaspur kuns maldición apayasintaxa, umañataki, lunthatañataki, jan wal sarnaqañataki, yaqha warmimpi sarnaqañataki, uka yatirinaka lurapxarakiya. Ukat yaqhi jiwas kamasxa, yaqhiru, Tatituruki pirmat'asiña, Tatituruki mayt'asiñax. Kuna Tatitu injistuxa, jani kuna maldicionax jiwararus purkitustixa. ¿No ve? Tatiturukiy art'asiñachixa. Ayllumata parlita, ayllu, markaxa. Jisa. Markaxata aka nayaxa. Nayaxa, aka awichanakaxa, awichanakaxa, abuelitonakaxa, akankapunirinana, akankapuniritaynawa. Ukat, este, awkinakaxaraki kipkarakiwa akaru. Akapi jakasipki jilirapxixa. Nayratpacha, nayratpacha, aka mulanakat, asunakat ch'uq apanipxirin, Aramani, Tajaki, Khiliwaya, uka markanaka, markat apanipxirinxa, wallpanaka, k'awnanaka, jach'a k'awnanaka, chinxa. Ukat, este, ch'uqi, frutanaka, ciruelo, durazno, chirimoya, pakay, ukanapi, mulampi utjan apanipxirinxa, jani camionamantkantixa. Awichanaka, ukat purinipxirix, akan jach'a hacienda uta utjanxa. Ukaru purinipxirix, ukat aluxt'añax taqpachaniraw tales, kis apanir jach'a kisunakat kullana, kullana, uka apanir jach'a kisunakat apanipxirix. Ukat manq'asir, ukat kay taqpachani manq'asipxirin. Mä cuento cuentita. Mä chachay warmipar jiwayataynax. Kunat jiwayataynax, akaso no suwa chachix. Es que warmixa jayp'uru puripxa, este, puripxix, oveja sapt'ata, wakas apt'ata puripxixa, ukat chiqaki puripxix phayiri, tecito, cenit phayt'asir jutapxix, ukat uka chachapaxa markaru markan, markaruki saraxan, ukat jupa purinira, ma purinitaynax, ukat jisk'a yuqallitu, jisk'a yuqallitu, mamita, tikunaw thaqastamxa, tikunaw thaqastamxa, sasi. Tikunam jutatayna, tikuna jutatayna, sasi. Carajo, kunaraki tikunas, carajo, ukat achachixa, warmi churt'ataynaya, takis ch'uña, ch'uñumpi ukat q'aja jawq'atayna, ukat jawq'antatatayna taykaruxa. Ukat qhipuruxa, kipkaraki, jisk'a yuqallitu jutatayna, mamita, mamita, tikuna jutatayna, tikuna jutatayna, sati. Ukat achachi wasata ruwxatayna, kara kitis tikuna, kara kitimpis mitista, kawkinkis uka tikunaxa, jiwaxata, takiskamara, jiwaxatayna warmiparuxa. Kara, jasina, uka comunidadanaka, ukamaki belt'apxatayna, ya está. Ya qhipuruxa, entonces gañawsi, velapxatayna. Ukat yuqallituxa wasata jutatayna. Papito, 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 tikuna jutatayna, tikuna jutatayna. Carajo, kawkinkus uka tikuna, carajo, chita jiwkataya, carajo, a ver, kawkins tikunasi? Ukat sarapxatayna, tikuna jisk'a laq'ituki utjatayna, jisk'a laq'itu. Jisk'a laq'ituxa uka chuqllun utjatayna, jisk'a laq'ituxa suti tikun sataxa. Ukat achachi amuyxatana, uka tikuna, ukapi tikuna, akalayku carajo warmixar jiwayt, carajo, satayna, ya, achachik amayjachaskatayna, jisk'a laq'u lantita, celoso maytayasitayna, jisk'a laq'itumpixa. Uka takiskama warmir jiwayxatayna. Yuspajara, tata Max Castillo. Jikisiñkama. Ya, mä sutixaxa, nayan mä sutixaxa utjaraki, Juancito Pinto Ch'uqi Q'ipiri, utjaraki sutixaxa. Waliki, jikisiñkama, tata Juancito Pinto. Waliki, jumar walikirak sartama, jum parlasitaxa, juk'amp aymar parlaña, tataxa, jawsanitata, nayaw yatichama, kunjamas sarnaqaña, kunjamas jilanaka, kullakitanaka, mayampit sart'asipxañani, mayampit amuyt'asipxañani, janichukamaxarakchixaya. Jisk'anak laykuraki, kuma jiwasanakas trabajastanxa, janich? Entonces, yuspajara, yuspajara, tata, de verdad. Ya. Kipkaraki, yuspajara. Akhakama, yatichiri, jikisiñkama.